Arè sapa nerraghi undangan rè ko', yâ? Undangan marè kabbhi wa, yâ, no ka hammam, ro. Tèlo ko' anu. Lo. Bisa nerraghi undangan, bân? Undangan apa, yâ? Undangan molod ko', yâ, kèng ana' sakè' ta' bisa, yâ. Bilâ sè molodhân, bân? Lagghu', lagghu', lagghu'. Oh, yâ, ko' mon nerraghi undangan bisa? Lagghu' keberapa? Yâ, molodna lagghu', Dhi. Mon bisa satèya. Marè asar, yâ? Iyâ, iyâ, ba'da asar. Yâ, yâ, ko' mon nerraghi undangan bisa kan ko'. Ngèssè'è kado, yâ, ta' bisa entar, yâ. Iyâ, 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 iyâ. Yâ, yâ, yâ. Yo. Aduh. Aduh. Aduh, sakè' ghighi. Konjhângan molodhân, cè' pèra' ghâ' padâ ko' embi'. Aduh. Mangkèn pas nyelkèt embi'in, embi'in, jân. Ko' embi' ra. Aduh. Kopèngnga apa yâ, bâk tèngèl. Jhâ' molodhân sè ngocolong. Pas yâ coltèn kopèng. Ora pocol lorong apa, Dhi? Sabbhâr. Emma tang binè, yâ? Bun. Kello' asapowan, na'. Bun. Bunda. Bunda. Bunda! Jhâ' emma, Bunda, yâ. Aduh. Innalillah. Ah, bâ'ân, Bunda. Jân raddhin tang binè. Dâ'enna', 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 èro-soro abân. Aduh, tang dinna, bân? Iyâ, engko' ta' bârâs lagi, yâ, sakè' ghighi. Pecco' berrâs, Kè. Aduh. Udah. Lah, pecco' berrâs. Aduh. Lagi anu ko'. Pil. Yâ. Kakak mah. Sakè' ghighi. Kakak mah. Iyâ, ka toko. Mellè pil, bân, mellè ka gudang, bân. Yâ. Pèssè. Aduh, dâ'emma pèssè sabâ' ko'? Bâdâ è lemari, bâbâna anu, bâbâna bhântal. Aro mon bâbâna bhântal, ro atosan. Oh, iyâ. Aro sè ngala' ro bâ'ân. Ngala' sè dompèt bâi 500 nè'-kènè' ro. Yâ. Wis, mangkat, mangkat. Aduh, yâ. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tamoy. Toju', toju', toju'. Bâ, sopan sakalè, toju'. Ko' kiyaèna toju' è mèja? Aduh. Bâdâ apa? Tao, coba bâdâ apa? Bâ. Bâ, ngarep bâdâ. Aduh. Ada apa, Mbian? Aduh, yâ. Ta' ngabâs, yâ, yâ. Apa ada bentuk love you, jenenge? Bâ, arè malè bârâs. Apa-apa rèya ta' ollè kasar, harus dengan hati. Nah, ra bâdâ apa, bâ'na? Ko' kayak gigil susah cahaya? Apa lah, yâ? Tolu, tolu, tolu. Aduh. Bu, bu, bu. Jhâ' rèng na'-kana'. Oh, iyâ, iyâ. Enggak, aku, enggak, aku. Iyâ, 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 cerak ke dia. Anu, apa sah? Engko' kiyaè. Anu, engghi. Anu, engghi. Anu. Anu. Madhepa salam, anu. Sapa, yâ? Asmadin. Ah. Madhepaghiyâ salam Asmadin. Bâ'ân dâ'enna' ghun terro ngampong jeddhing. Ka budi, bâ'ân lèbât dâ'enna'. Ka bârâ', ka tèmor, ka bârâ' polè, pas dâpa'. Jeddhing. Aduh. Ngatorraghiyâ salam Asmadin. Bâ iyâ, bâ'ân lèbât dâ'enna', ka bârâ', ka tèmor, pas ka bârâ' polè. Iyâ la dâpa' ka jeddhing. Enjâ' rèko pokokku kaya. Engko' ngatorraghiyâ salam Asmadin. Hah? Ngatorraghiyâ salam Asmadin. Tao kan Asmadin? Jeddhing. Bo. Asmadin, ro. Arapa? Bo. Ngatorraghiyâ salam Asmadin, ro. Aduh. Arapa, na'-kana' arè ta'... Asmadin. Lo, iyâ. Iyâ. Asmadin. Iyâ, iyâ, polè, rè. Ko' orèng molaè ghellâ'. Apa sè engko' rè kiyaè? Aduh, pas ta' èarghâi sakalè, kan. Ah, ko' sè ollè tètel kiyaè, rè ngabi' sapè sapasang. Tao la. Mm-mm. Jhâ' engko' rè ngatorraghi salam Asmadin. Asmadin aghâbây jeddhing. Oh. Njo' kobok engko' rè kaè padâ remma. Dâ'remma na'-kana'. Engko' rè bânnè tokang ma' entar ka engko' mon aghâbây jeddhing. Bâ'ân berarti dâ'enna' atanya romana tokang. Asmadin. Hei! Atorraghiyâ salamma Asmadin, ko'. Oh, ngatorraghiyâ salamma Asmadin. Iyâ. Bâdâ apa? Oh, kobok molaè ghellâ'. Ah, ta' sopan sakalè rè engko' kiyaèna, pokok, pok. Aduh. Sila ada calon. Gitu. Sila era ini ta' ngerti. Ini belum bakal. Arapa Asmadin, yâ? Yâ, molod, Cong. Aduh, ma' la molod, kana'. Engko' sakè' ghighi, yâ? Soro tunda, ko', yâ. Soro antos ko' bârâs, boy. Bu, ta' bisa. Aduh. Undangnya, yâ, lah, yâ. Ngatorraghiyâ salamma Asmadin, ko', yâ. Yâ. Wah, nyamana sala, Ji, yâ. Engko' ke jamos. Aji make jamu. Wah, es di budina. Uri, ha? Jamu, Ji, yâ, nyamana. Wah, iyâ la, ta' arapa la. Iyâ la. Kol bârâmpa rèya? Lagghu'. Apa lagghu', mbok bârâs? Sè lagghu' rèya. Ta' kennèng tunda. Aduh, ta' kennèng, Cong. Ko' mon ta' entar, ta' mèlo jhuko' embi'. Entar parappa'an sakè' ghighi. Eh. Ah. Dina ta' langkong, lagghu' yâ tolong ko' yâ. Lagghu' temmo, lagghu' ko' mon dâteng yâ ghighi bârâs berarti. Mon ta' dâteng yâ bâ'ân ta' bârâs. Ah, tang ghighi ta' bârâs, deh yâ. Yâ. Iyâ, iyâ. Iyâ la. Dina, ko' pamit yâ? Arèya engko' mololor biasa. Anu, kaulâ. Ko' kiyaè, Cong. Kaulâ, kaulâ, kaulâ. Ah. Pamida. Oke. Ta' ngènom ghâllu, Bu. Ngènom kopi, Pak. Ta' osa, ta' osa, susu, ta' osa. Susu, susu. Hah? Susu. Ta' osa. Minta apa? Apa sih? Jhâ', lah, molè lah, Cong, ya. Kok tèdung apa, ya? Iya. Aduh, mana kana arèya? Eh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Aduh, ya lah. Aduh. Kos kaki ya. Nak dek utang gini tu kan. Bâ'na kos kaki ya, entar lem-lem ya, Bunda. Hah? Kos kaki ya, Bun. Panas, Kè. Aduh. Mama mara tolès aku, aduh, aku aja. Hah? Astagfirullah, bâ'ân, Bun. Engko' menta mellèyaghi pil sakè' gigi, Bun. Mapas arèya, Bun. Arèya jus-jus, Bun. Aduh. Ya, remmang kok mandi bini doi ya, kana. Soson di mah. Apa? Kamar mati lampu, Kè. Allah. Enta' olle, sosokan tadâ'. Aduh. Iyalah, Bun, kasa, Bun. Kasa ka dâpor polè. Aduh, dârâ mata tang binè, ya Allah. Aduh, cè' sakèngnga andi' poropanè, porop bi' ko' towa. Bente lu. Apa? Kemarin molodân masih. Iyâ, dia kan entar molodân. Eh, di mana? Nah, Mas. Maden. Iya, capok, Lè'. Capok, Kak. Udah remayu ya. Nyambeli embi'. Ah, cè' kok tak tahu. Nyambeli siapa? Dia tuh kan sambelin. Nah. Nelpon, ah. Cè' biasana. Apa, Lè'? Siapa? Yo, yo. Beli apa? Bentar, Pak Latif. Aro pambi'en. Pambi'en, aku ngala' bunton mun, Pak. Betah, nangis dari. Aro, Pak? Ih, bener. Arapa? Mai, mai, Kak. Roma aja. Punya cakep deh, nih. Me telat, mayu. Iyâ, mayu, Kak. Mayu. Masa set, Kak? Ente, bân lebbi dâ' remma jiyâ. Lupa ya. Bohong. Ya, ya. Lah, lah. Gelur ya. Kalem. Lagi ya. Eh, man, Bro. Mangan aja tadi reng nek kene. Ayo, dâ' remma kayaknya, awan, awan, awan. Arèya? Iya. Cia. Ya. Eh, ada, Pak. Mangan tadi orèng nek kene. Seri coba, seri. Arè nyaman, seri, masih ya. Ini tak nuk gigi, cuman. Ya, aku ya. Jangan kok lah ngoca' aku. Ada. Wow, wow, ya. Nah, kan ada mare. Tahu ya. Ini anu apa aja? Dia coba, oh, ya, dina. Itu ya apa? Dia keroco kemarin, nak. Ini sementara molod. Bukan siapa molod, kan? Asmaden. Asmaden siapa? Asmaden. Bisa dengan tak giling kabar, ngara. Ca'na undang ada Pak ke roma, re. Molod nare burung satèya. Asmaden, eh, capok, reng bareng, wah. Burin. Dia ada, wah. Ibu ini orang bareng. Ya. Burin. Kita ini ngasih aja. Bisa ngambek tamu, ih. Asmaden kan tuan rumah. Eh, di mero mana Asmaden? Marco metas reng bareng. Sawah. Eh, bisa. Petas siapa deh? Ada burung, bini keder mah. Mare gellâ' lah bela kiai kok jat burung. Kenapa? Ongghu burung ya. Kok mun tak burung ya, tak kira ada iya. Eh, kok ada enggak? Ya. Nang tenang hari gitu. Sekolah dinas ya, Bik. Asli burung ongghu. Parjoma. Serius lah. Serius burung. Iya, mika mulai. Lah, mulai, mulai, boy. Kok entek lu pao ya? Arè pao eman. Berarti ini dikit lah, berjalan lah. Iya, bagi dikit yang tenang. Iyalah, iyalah. Apa ini? Burung. Serius lah. Ongghu dinas ya burung. Ah. Jangan. Lah, pokok beli lah. Engko' kan tangghâna bâ' semma' di roma. Nak ngedi jadi kok gellâ'. Eh, burung. Nah, mulai, mulai, mulai. Yalah, yalah. Kun kombi ji ya. Oh, paya. Molodân burung. Iya. Ya, bunda por kena tak tanah, aku pas. Dia remeh, Pak. Tak iya kok lah arep-arepan kok embi'. Tak iya. Cereng Asmaden ruah nemu boy. Tahu burin arep aja. Tak tahu coba mau tanya temu kok buku Korea macam gelu. Tak sabun paling mandi. Ada coba stiker beres song guru. Meja, Pak. Nak foto. Entar koncengan jalan TV boleh. Sipol dâ' emma la. Apaan? Gellâ' Sipol ngala' pao. Palèng karo jhâk, ro. Iyâ, paggun. Ta' kèra burung, jhâ', ro. Bisa apa, ro, gellâ', la? Bi' protol, Mahmud polè, ro. Teppa'. Yâ, marè, Pa'. Ah, molè apa dhisa polè? Molè, Bi. Mayu molè ka polè. Iyâ, ayo, Pa'. Antè' dia makèna dâteng. È dimma? Yâ, nèng ko'. Arapa, Bang? Jibi, Man. Mayu, mayu. Sè nyaman. Nyaman. Coba aku. Di, ini sekejap. Wah, wah. Ma' bengkong. Entar mau dodong kolo. Ta' tanya juga, oke. Enten, kon Asmaden kassa. Sembilan aja. Ghi. Makin. Ghi. Kamma masker? Tan, ano, ta' sama masker. Wah, mpèyan loppa. Ta' tao corona, mpèyan, ghi. Ko' ngibâ masker sè dia? Bân molè konè masker. Bân ngibâ, banjur bân ta' ngibâ. Ko' kan ngonè'è molè. Wah. Can, can bâgiyân tuan rumah ta' osa angghuy masker? Bo. Covid menunjak dia. Nèko Covid. Samangkèn è Madhurâ sobung. Oh, ta' bâdâ mon Madhurâ. Nèko. Dia mesti ada. Dhina pokokna soro nyambi masker. Oh, si. Bâdâ ko' nèko. Ngonè'è na. Empèyan paleman, ngala' masker, avaksin ghâllu, yâ. Empolan tao sampèyan kan la songo tebel. Nèko dhina kaulâ terros tapè. Terros sudah ma. Asa. Itu lihat mangkat ya. Nèko. Nèko pon kaulâ palemana, salem ghi. Eh, oke. Tolos to bân kè. Kayak nggak harus gitu ya, Bu. Ta' tao. Alhamdulillah, pojhur ta' telat. Teto sedo, Pa', aghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mpèyan ghi. Lebbu. Mana' kana'? Aghun kèyaè saghârâ. Sèngko' ta' dâteng ro, ko' embi' karè massa', wa' sakejjhâ' ro. Sè nolongè bânnya', wah. Morèng rè. Mayu, orèng rè. Wuh. Ma' sampan katoro' rèya. Sè la bâri' la ètempol bân ko'. Ma' samanè katoro', sè masih katoro' rèya. Duh, palang rè. Ta' ajhâring polè ko' règhi' rè. Duh, ngoras ghâllu ka. Kenapa, Dol? Kowe ta' iyâ sagin, ya? Bi, sèngko' atanya, Pa'. Soro ngabâs sèngko' atanya ka bâ'na, ya. Anu apa? Ya, sampan katoro' ko'. Ngendara mah, Geng? Ta' tao, la marè ètempol la. Katoro' polè. Eh, kok ora sih? Reken. Reken ngoras somor walè gellâ' ko'. Iyâ, olang ghi' burung ngalèr ko' dâ' iyâ. Cè' biyasana nyaman ro samanè bân. Adâ rè ta' ajhâring karè. Demen anak-anak segala. Ba bali ongghu. Aku pula bali ongghu, ro. Ta' iyâ. Tidak senta di orèng sadene, Cek, Mas. Ta' tao, Lè'. Coba marèn ongang Asmaden, ro, ya. Entar apa dhisa apa? Iyâ, marèn ontar ya. Ko' ghi' mataḍâ' aèng ghâllu, ya? Ma apa marè tolèyan mayu? Iyâ, iyâ, iyâ. Mikir. Iyâ, ker malem. Iyâ, tolèyan. Sambi tor ka ator ghi. Oke, kamma sè laèn? Jhâ' nya-tanya'an sè laèn. Orèng ya lis-bellis. Nyèrèng, Ka' Tor. Sabilâna sampèyan ngèco' berkat. Ongghi, anapa? Wah, na'-kana' nangès. Bân apa, Geng? Sènga' mè' cèpo' tola sampèyan. Wah, ta' kèra, ten, ta' kèra. Anapa? Enten, mè' cèpo' sètro sampèyan. Wah, insyaallah ta' kèra. Ikel ghulâ ka budhi, ghi. Oke, oke. Arapa Asmaden, ro? Tao. Arapa, ro, la? Mator kèra anda itana. Kepala stroke la, yo. Iberre' rè munda, ya? Ta' iyâ. Mayu dâlem, mayu dâlem, Bi. Iyâ, ka dâlem. Tingko' dhisa, ah. Mon marè ngolok kaè, ya. Oh, iyâ la. Tolè bangsa dâlem, Bi. Sènga' Asmaden cèpo' tola sè ngala' berkat ro, ya. Arapa, arapa, arapa? Kualat, kualat. Bunten. Arapa, Bun? Kualat. Nèko nèr muna kan ayo, yo. Iki, iki. Ngene muna kan ayo. Terima sabar, yo. Kopinya mecos rawat, yo. Halo, Bul. Muna kan ayo, soro dânna' ghâbây, ya. Asmaden stroke. Tolèyan, ya, tolèyan, ya. Iyâ, iyâ, Tor. Ya, tolèyan terros ko', ya. Iyâ, iyâ. Iyâ la. Aduh, jhâ' la ollè saarè kadhâ' ta' bârâs. Aduh, berapa tadi ya? Aduh, kol tello' biyasana tètè la bâkto nangakan suko, embi' engko' kon Asmaden. Aduh, paggun sè ta' bârâs. Aduh, nyong ape lu? Nyengok YouTube ghâllu, bâdâ YouTube sè lebur, wah. Apa ro, walah? Mor temor. Ah, apa le, ya? Oh, iyâ. Mor leke bersatu. Mor lebur, wah. Aduh. Ada. Aduh. Aduh, cè' lebur, aduh, kalau pakai cè' gigi ko' agellâ'. Aduh. Aduh. Duh, lu rem, masih agellâ' ko', duh. Embu ghâllu ka? Arè mon agellâ' ngono lho ko' ta' bârâs cè' gigi. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah, bah. Enta' sopan. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Ngolok salam ghâllu. Assalamualaikum. Ai, ngèdhing, bân. Ngolok salam ghâllu. Assalamualaikum. Marè ngolok salam. Wes ta, Rek, nggih. Wah. Cè' mon empiyan. Waalaikumsalam. Ah, lebet enak pas. Bagus. Marè jiyâ, ikum. Lho, dâ' iyâ mon rèng namoy, Cong. Oke, oke. Adhu, kè' ghighing kok. Kè' ghighing, arapa, Kè? Adhu, ngakan kok embi' punya ghâllu. Adhu, ngabâs bâ'ân mah jân sakè' gigi kok, adhu. Udah apa, bâ'ân arapa, ah? Gini, gini. Adhu. Bâdâ keperluan, adhu, gini. Keburu darurat. Kuliah, nèko kè' gigi, Asmaden, karo. Nggak, Kè? Arapa, jeddhing polè, ghellâ' orèng Asmaden, dâna', Kè. Ghellâ' dâna' ngampong jeddhing, satèya jeddhing, ghi, yâ. Adhu, mak selaku punya rèng ghâbây jeddhing, kana. Asmaden, Kè? Hah? Asmaden. Bâ'ân. Asmaden, Kè, sa? Asmaden. Bâ'ân. Asmaden. Iyâ, bâ'ân, sè ghâbây jeddhing. Asmaden, Kè, ya Allah. Apa? Bâ'ân sè ghâbây jeddhing, kan? Asmaden, Kè. Astagfirullah. Mon empiyan. Mak, tadâ' pan-sopan sakalè ka kiyaè rèya. Mon empiyan ta' ngèdhing, Kè. Asmaden. Iyâ, Asmaden. Ngene, Kè. Adhu, remma Asmaden. Asmaden, Kè. Bhunten, bânnè, bânnè sè molotan, Kè, bânnè sè molotan. Adhu, remma. Asmaden kassa', stroke, Kè. Adhu. Stroke. Adhu. Stroke, Kè, Asmaden, Kè. Kè' ghighing kok, Cong. Kè, Asmaden stroke kassa'. Adhu. Torè ghulâ bhuto empiyan. Adhu. Iyâ, apa? Mana foto, ah? Adhu. Ta' ini lagi sekali, Rè. Foto bân kok. Kemarin. Ca'an torè ghulâ foto bân empiyan ghi' buru. Asmaden stroke, Kè. Asmaden sè foto, ah. Asmaden stroke kassa'. Asmaden? Èngghi, Asmaden stroke. Iya. Pokok samangkèn ghulâ bhuto tenaga nembiyan. Adhu, engko' kè' ghighing, Cong, arapa, empiyan bisa nambai kassa'. Adhu, kèng arapa Asmaden, ya. Stroke sataon nèng ghulâ. Adhu. Pas panik ka saya romana. Arapa? Stroke. Nyongngo' ludruk. Adhu, ya Allah. Engko' lebur ghi, ya, engko' ludruk ghi, Cong. Saya bilang kok, ya, ngoro' neng gili. Adhu, Pak, engko', Cong. Bilâ saya nyongngo' ludruk? Marè. Marè. Nyongngo' ludruk. Stroke, eh. Hah? Stroke, stroke. Stroke. Adhu. Stroke. Lagi, stroke. Ngoso'an na'-kana' rèya. Ghulâ ghi' ghellâ', Kè. Ini ghulâ ini kan darurat, Kè, bânnè. Adhu. Bânnè kan dâ' napa, Kè? Iyâ, malarat, Jut, mon rèng ngoso'an, Jut. Malarat. Lha, malarat. Samangkèn bhuto empiyan. Empiyan kan bisa nambai sabbhân. Orèng kè cetak sabbhân. Pas bârâs ceppo. Oh, iyâ. Sè biler, ya? Oke, jadi lagi ada, Kang. Heeh. Cetak, roh, ah. Jangan, Cong. Langsung. Eh, Cong, Cong, Cong. Iya. Atau ya, Arab lah. Atau ya, setru kita atau Arab lah. Arab. Arab lah. Ayo, Cong. Empiyan ta' bisa nambai. Molè. Molè empiyan ta' bisa nambai. Molè. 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 Jok, Den. Ngala' aèng, ngala' aèng. Iya, iya, iya. Ngala' aèng. Atè, Baden. Ngala' atè. Cek, Den. Den. Aèng, ngala' aèng. Jok, Den. Den. Den, jok, Den. Jhâ' ngèr-ngèr, jhâ' ngèr-ngèr, jhâ' ngèr-ngèr. Kè, bâcana dua. Yo, duluan, Kè. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Empiyan sing nginum, Kè? Ah, boh. Nèka sè sakè', Kè, Asmaden, Kè. Pak, Den, Den, Pak, Den. Eh, jhâ' ngermaènger, engko' kopèng tèngèl. Den, jâgâ, Den. Yo, nah, tolu, tolu, tolu. Iya, iya. Ayo, mo. Iya, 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 iya. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop. Aduh. Jâgâ, Den. Jâgâ, mon ta' jâgâ bânnè kèya samèn, Den. Jâgâ, Den, jâgâ, Den, jâgâ, Den. Jâgâ. Matè Asmaden. Sadar, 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 sadar. Tok, Den. Sadar. Den. Toju', Den. Toju', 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 toju'. Arapa, Cong? Itu bener, Cong. Anèka, Kè. Den. Sè molotan kon Durahim, Mas, ngèco' berkat. Ah, arapa? Dina kana. Arapa, Cong? Ngèco' berkat. Tang iding. Ngèco' berkat. Ah, dina iya, kana. Iya, iya, terus? Dâddhi nèng arèya, Kè. Aduh. Kualat nèka, Kè. Kualat. Kualat, mangkana, Cong. Aduh, kah. Yo, kèngèng kèdingngaghi kabbhi, yo. Jhâ' ngèco'an. Apa polè pas èkakan jiyâ sè èkèco' bân. Ya, ya, ya. Nah, iyâ, mon ngakan kerupuk ta' rapet jiyâ la bâdâ è lowar. Yo, jhâ' ngèco'an, yo. Arèya berarti Asmaden rèdhâ, yo. Gara-gara malèng berkat.